Pangnan sakantiko ia walni gisepo, walni somoina sakantiko ian chonbegipa channel-ona rimchaksoa. Da·o na·simangna video ra·bagipara ia dukni kobor ong·a. Saksa an·chingni jonggiparangoni bi·achi gisik ra·atchina na·simang videoko tarina gita on·ata. Da·o na·simangna videoko tariatenga. Ua chel·bea biapchi kamrangko ka·e janggi tangengachim. Indakmiting bini ka·e janggi tangengmiting somoion uni company biapon accident ong·emina saknako man·e dongenga, tue dongenga, chakatna man·jaha. Kangkari aro ja·aoni bia siksakna gita man·jaenga. Uni gimin, uni an·sengpilanina, uni nampilanina aro Isolona gisik pil·e, Isolona an·pile janggi tanganina uko an·ching bi·achi gisik ra·atna ine da·o anga videoko ra·baa. Sae dongenggipa an·chingni jonggipani bimingkon Tangman Marak ine minga. Songde Kongkal, district Goalpara, Assamoni ong·a. Da·ode bini dongenggipa biapara Tamil Nadu ong·a. Tamil Naduon bia da·o hospitalon ong·a. Ua chakatna gita man·jaenga aro be·enna namen satengtoani aro dongtogijani, neng·nike bina duk mikchirang gapenga mo. Jerakode ua Isolni ka·sachi ba Isolni an·sengpilaniko man·genchim ong·ode, haida bia Isolo name janggi tanggen ba Isolna ua ring·mitelgen ba Isolna an·tangko janggi tanggimik Isol baksa ong·gen ine anga bebe ra·a. Dake bini video gitchamko anga nika. Ua skango bini nammiting somoio ba bini chadambe dambemiting salrango ua Isolna ring·mitelgipa aro gilja re·na gisik nanggipa saksa ong·a. Bini biapo tusi dongenggipa bini be·enni saknaanirangko, neng·nikanirangko an·sengatpilchina, Isol un baksa ong·china, uni be·enrangko dangtape an·sengatchina, an·ching sakantian bi·achi gisik ra·na. Uni gimin hai da·o uni picture-rangko bang·gija nienga.